ماشاءاللہ ویور، اڄ کتنے ٹائم توں بعد ساݙے گاؤں وچ دھوپ آ ڳئی ہے، تے ماشاءاللہ اتھے پیارا پیارا ویو وی بݨا ودے، خوبصورت جیہاں بادلاں دا بسیرا بݨا ودے۔ اور پتہ نہیں اللہ پاک دی رحمت تھیندی ہے کہ نہیں تھیندی۔ تے باقی ماشاءاللہ اتھوں اپݨے ولاگ کر گھدے شروع ماشاءاللہ توں، تے اتھے خوبصورت جیہا ویو ہے تے خوبصورت جیہا کلچر ہے۔ تے سورج ماشاءاللہ بڑا وی آئی پی لیول دا نکلا کھڑا ہے، دھوپ خوبصورت جیہی لڳدی پئی ہے۔ تے ماشاءاللہ اساں اتھوں کیتا خوبصورت جیہا ولاگ تے خوبصورت جیہی جگہ دو تے خوبصورت جیہے نظارے۔ کتنے ٹائم توں بعد ٹوپی تاں حالی کائنی لاہی، تے باقی جرسیاں شرسیاں لاہ گھدین، کیونکہ جرسیاں نال ہݨ گرمی تھیوݨ پئے ڳئی ہے۔ تے باقی اللہ پاک ایویں دھوپ ݙتی رکھے تے میں آہداں موسم وی آئی پی ٹن بٹن تھی ویسی۔ ٹھیک ہے سنگت ساتھ، اور السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ صبح بخیر توں دھوپ دے گڈ نیوز دے نال نال اڄ اساں ولاگ کر گھدے شروع، کیونکہ ساݙے گاؤں وچ دھوپ نکل آئی ہے ماشاءاللہ، شکر الحمدللہ۔ تے جتنی وی سنگت ساتھ دیس پردیس والے ساݙا ولاگ ݙیہدے پین، ساݙا پاک ولیج لائف کوں ݙیہدے پین، انہاں کوں دل دیاں گہرائیاں نال خوش آمدید آکھسوں اساں اپݨے پیارے جیہے چینل تے۔ خوبصورت جیہی آواز، سرائیکی سرائیکی ماحول، سرائیکی سرائیکی ثقافتاں اور پیارے پیارے انجوائمنٹ دے نظارے۔ ٹھیک ہے سنگت ساتھ، اور ہی خوشی نال تساں جلدی جلدی ساݙا یوٹیوب چینل مریسو سبسکرائب۔ خوبصورت جیہا پاک ولیج لائف آواز سلیم کھوکھے والے دی، تے فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی سلیم کھوکھے والے کوں وی محبتاں ݙکھائیاں کرو، او وی شودا ماڑا جیہا بھرا تہاݙے، اتھاں وی ونڄ کے تن چاڑ ݙتی کرو، فالو شالو کر گھدا کرو، محبتاں ونڈیاں کرو۔ تے باقی سنگت کھڑے ہیں، ناشتہ کیتی کھڑے ہیں، چائے شائے پیتی کھڑے ہیں، ولا چاہ دا پیالہ پی کے تے سرائیکی نظارے بݨا کے تے چلدے پئے اپݨے ٻاہر گاؤں دی طرف۔ تے ٻاہر چل کے کھوکھے تے وی ماحول ݙکھینے اور ٻاہر دی تہانوں صورت حال وی ݙکھینے، ٻاہر دا کیا ویو ہے تے کیا ماحول نہیں۔ ٹھیک ہے سنگت، تے باقی تساں ساݙے نال ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو سکپ کر ویسو تے ولا تہانوں سمجھ نہیں لڳݨی کہ تہاکوں اساں کیا آکھے تے کیا نہیں آکھا۔ اے ماشاءاللہ اپݨے فرنٹ دے اتے لکھا ہویا ہے ماشاءاللہ، اکثر تساں ویڈیو دے وچ ݙیہدے وے، لیکن اے تھوڑا نا بارشاں دے ماحول دی دھند دی وجہ توں نال خراب تھیا کھڑے۔ باقی اینوں آپاں پینٹنگ شینٹنگ کرا کے دوبارہ ایک دفعہ وی آئی پی ویڈیو دے وچ تہاکوں ݙکھیسوں، ٹھیک ہے؟ تے باقی ماحول خوبصورت جیہا ہے، تے ایݙوں دھوپ نکلی کھڑی ہے۔ تے میں آہداں کیا بات ہے، چائے ریڈی ہوندی پئی، چائے پی کے تے بھرا تہاݙا ولا چلسی ٻاہر، ٻاہر چل کے تہانوں انجوائمنٹ کرویسی سورج دے پیارے پیارے خوبصورت جیہے۔ اوکے، تے رہسو نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی اپݨے بھرا کھوکھے والے دی۔ ویلکم بیک سنگت، واپسی آ ڳیاسے ٻاہر ماشاءاللہ۔ چھوٹا جیہا نال بےبی وی ساݙے آیا ودے تے ݙیہدا ٻیٹھے۔ ݙیکھو اے، بائے بائے کر، بائے بائے، بائے بائے کر۔ شہزاد بھائی ماشاءاللہ پہلے آئے ہوئے ہن کیبن تے، تے اساں ہݨ آئے تے ساݙا ماشاءاللہ کیبن اوکے تھی ڳیا۔ چل بائے بائے کر، بائے بائے، بائے بائے کریندا پئے ویور ݙٹھے وے نا۔ تے ماشاءاللہ کیبن ساݙے دا فرش فرش ہر چیز لڳ لڳا کے ریڈی کر گھدے سے۔ ہݨ باقی تساں ساݙے حق دعا کرو کہ اساں سامان پاؤں ایندے وچ۔ ستھرا پنجاب والے سامݨے بورڈ لیندے پین، بورڈ تے پتہ نہیں کیا لکھسن، اللہ دی ذات ڄاݨدی ہے۔ لیکن اساں اپݨے ولاگ دی طرف آ چکے ہیں واپسی، دھوپ دے نظاریاں دے نال نال، خوبصورت جیہے کلچر دے نال نال تے پیاریاں پیاریاں ثقافتاں۔ ماحول ہر سائیڈ تے وی آئی پی ہے کیونکہ دھوپ نکل آئی ہے نا ماشاءاللہ۔ سارے آمد و رفت بحال تھیندی آندی آہستہ آہستہ۔ ٻیری دے ماشاءاللہ پھل وی سوہݨے سوہݨے لڳدے پین، کیا بات ہے۔ ایویں اللہ پاک رحمتاں لائی رکھے ساکوں وی تے ساݙے پھل ٻیریاں دے وی۔ تے باقی ماشاءاللہ رونقاں ہر سائیڈ تے بحال ہن، کیونکہ دھوپ نکل آئی ہے نا اڄ۔ دھوپ دی خوشی دے وچ وچ نا ایں ڳل رونقاں بحال تھی ڳئین۔ تے باقی رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، متاں تساں ویڈیو سکپ کر ڳئے ہوے تاں ولا تہانوں مزہ نہیں آوݨا۔ پہلے ساݙا کھوکھے دا فرنٹ ایݙوں ایݙوں سارا کچا ہئی، لیکن ہݨ ماشاءاللہ پکا تھی ڳیا، ماحول وی آئی پی تھی ڳیا ہر سائیڈ تے۔ سیل مین سارے آوݨ لڳ ڳئے ہن آہستہ آہستہ کر کے۔ سیل مین روڈ توں پار رکا کھڑے، لیکن چلو کوئی ڳل نہیں، محبتاں ہی سہی۔ ہاں شانی بابا، بائے بائے تاں کر۔ بائے بائے، بائے بائے۔ اے ویسے شانی ایندا ناں ہے۔ تیرا ناں کیا ہے؟ شانی، ناں وی آئی پی ہے، سیلیبریٹ ناں ہے شانی۔ سنگت ڳالھ ہے ایویں جیویں سمجھو تساں۔ ڳالھ ایویں تساں سمجھو جیویں۔ ڳالھ ہے ایویں تساں سمجھو جیویں۔ ہاں، اے تریجھا ڈائیلاگ ٹھیک ہے۔ تے باقی آپاں ماشاءاللہ واپسی آئے سے۔ خوبصورت جیہاں بہاراں سامݨے سامݨے ساݙے کھڑیاں تھیاں، پیارے پیارے نظارے۔ تے ماشاءاللہ ساݙے گاؤں وچ دھوپ نکلی ہے، دھوپ دا بڑا پیارا ویو بݨ ڳیا ہے، خوبصورت جیہا بݨ ڳیا ہے۔ تے چاہ آ ڳئی، اساں چاہ پیندے ٻیٹھے تے میں کہ اپݨے ویوراں کوں صلح ماروں، صلح نہ مریسوں نا ویور آکھسن کہ سلیم کلھا کلھا مال کھاندا پیندا، صلح نہیں مریندا۔ ویور کھاندے پیندے وے تاں آؤ ساتھ بسم اللہ، نہیں تاں ولا اساں کلھے کلھے پیندے پین۔ تے ماشاءاللہ کیبن دی اساں رونق شونق بݨا چھوڑی ہے، ماحول بݨا چھوڑا ہے۔ اندروں ٻاہر ہر سائیڈ توں پروٹوکول دے رہے تے ہر سائیڈ توں۔ تے باقی ہݨ تساں دعا اے کرݨی ہے کہ اساں ایندے سامان پاؤں، سامان نہ ہوسی تاں ولا مزہ کائنا آسی۔ ایں ڳال دا تساں آپ سمجھدار ہیوے نا، کیونکہ سارا دن ٻہہ ٻہہ کے ویلھے مڑ وینے تے سامان کائنی ہوندا۔ لیکن دعا کرو، اللہ پاک مہربانیاں کرے۔ قرضے ساݙے لہواوے تے ساکوں کاروبار اچ ہمت عطا فرماوے۔ میݙا یار وی ہے تے میݙا ویور وی ہے، اے سامݨے ریڑھی آلا آندا پئے۔ ایندے نال بڑا پیار ہے اپݨا، بڑی محبت ہے اور بڑا نائس بندہ ہے۔ تے ویڈیو ساݙی پوری واچ کریندے، اے ایندا علم ہے سانوں۔ ویڈیو ساݙا چیک کے رکھیندے۔ تے ماشاءاللہ ہوون سڄݨ تے کم ایویں نہ ہوون تے میں آکھاں کیا بات ہے۔ اوکے، میݙا یار شاکرا ہی ٻہندا پئے، ایݙوں اے ساݙا یار آندا پئے۔ ہاں بوٹا، ہتھ کھڑا کریں۔ خیر، توں سݨا، طبیعت ٹھیک ہے؟ ویڈیو چھکنے میں، ویڈیو تے آ ڳیا میں۔ اے ݙٹھے وے نا سنگت، اے ہݨ ٻہندا پئے۔ ہائیں؟ پتہ نہیں کیا آہدے، سمجھ ہی نہیں آئی، کجھ آکھا ہی سی۔ ویلکم بیک سنگت، واپسی آ ڳئے بھرا تہاݙا کافی دیراں توں بعد، کیونکہ شام وی پئے ڳئی ہے تے سردی دی شدت اچ اضافہ ٹیٹ ہو ڳیا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تے دھند وی ماشاءاللہ لے ہر سائیڈ تے نظردا پیا ہوسی تہاکوں دھند دی فیلنگ، دھند ہر سائیڈ تے دھندم دھند ہو ڳیا ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، بھرا تہاݙا اپݨا واپسی آپسی آ ڳئے ہیں خیر خیریت اللہ دے حکم نال تے پیارے جیہے ولاگ دے نال نال۔ امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ وی اڄ دا پسند آسی، کیونکہ محنت فل کرینے ہونے، سٹینڈرڈ دی محنت کرینے ہونے۔ تے باقی کوئی غلطی کوتاہی ہوندی ہے تاں بھلا تساں آکھ چھوڑا کرو، چلو یار بھلا ہووے۔ ٹھیک ہے سنگت، تے باقی امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ سرائیکی اڄ دا پسند آسی۔ ٹوپی، کپڑے گرم پا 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 کے نا سر دا ستیاناس تھیا ہے ویور، بندہ کرے تے کرے کیا کرے، سردی اتنی ہے، لیکن سردی توں بچݨا وی ضروری ہے۔ لیکن اللہ پاک بہترین کریسی، آسانیاں پیدا کریسی۔ ایویں محبتاں ونڈیندے رہیا کرو، سردی توں وی پرہیز کیتا کرو، اپݨا وی تے نال ساݙا وی، تے ویڈیو واچ کر چھوڑی کرو رضائیاں اچ لک کے۔ ٹھیک ہے سنگت ساتھ، تے باقی زندگی بخیر، ملسوں ول ہک نویں ولاگ نال۔ ساݙا فیس بک پیج فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو، یوٹیوب چینل تے وی فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو۔ استاد بالا آٹو لے کے کتے چلیا ہے، کوئی علم نہیں ہے کدھر چلیا ہے، لیکن چلیا ہے، کوئی ڳل نہیں، جاݨ دو جی، ڳیا جی، لاری ڳئی۔ اے استاد ہوری سبزی والے وی ماشاءاللہ اپݨے اپݨے گھراں نوں مڑے ویندے۔ چیک کرو ماشاءاللہ کیا بات ہے۔ تے باقی ایویں ہی آ ساݙے ولاگ ݙٹھے کرو پیارے پیارے، محبتاں بھرے ویڈیو واچ کرݨا بھلݨا نہیں، ݙیسو اجازتاں، اللہ حافظ۔